Sup, sup, Nyacok. Nyacok, Nyacok, what's up? Kis Nyacok. Yang Lɔs. Yang Lɔs ci path ma. Duɔr ŋu. Ŋa wä na de ka duɔm a cia path nɛ jɔŋ. Duɔr na wi̱c ka de. Ŋu la ma de na wi̱c ma. Wi̱c wee de. Wee ma thɛl mi la de. Ma. Aŋa kui̱ pan ma de mar mi la nɛ an ji̱ i̱ support. Kä pan nani nuɛrɛ. Kä di thiec nɛ nɔ kä ŋi̱i̱ni. Ŋa ma. Rɔy yɛn guarɛ lɛr ci ti nɛ di ŋuan ku yɛn panda. Ay, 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 ca luɔ̱ŋ, ca luɔ̱ŋ, ca luɔ̱ŋ. Ŋa. Ka thin jɔ. An mɛ rɔ, nɛ kɔ pan ɛ. Mɛn a nyuŋ ku lat ɛ. Koko. Koko. Kɛ wi̱i̱ buɔy kɔk pan. Koko kɛ wi̱i̱ buɔy kɔk pan. Ma. Wah. Ɛŋu? Ɛn ɛ dɔma. Ŋu wi̱i̱ pan ka jak ma dɔma. Kä riɛn ilar thɛlɛ dɔma. Eh? A jɛ ram ma di̱t, jɛ ram kɔ pan ɛ kɛn jɛ wi̱i̱ ŋuɔt a jiök ma ŋu wa pan ka jak ma dɔma ma. Kä wi̱i̱ buɔy ma ŋäc jɛ lɔa ma kä kua pan ma. Eh? Wänɛ kä jɛ bi liŋ gɛr ma. Eh? Bik bänä Gambɛlɛ, nhɔakä jɛ wä bik bänä Gambɛlɛ. Bäkä bi nɛn ɛn. Ɛn ti ay both. Bä wänä gua̱a̱dɛn bäkä nɛn. Bi wänä kudɛn. Eh? Kɛnɛ Junior. Bä cop, bä cop, bä cop kudɛn. Wänɛ kä ran kiŋdɛ, bä kɛ nɛn, bä kɛ nɛn, mi ni jiŋ ran. Mi kɛn ni jiŋ ran. Cɛ bä tuɔk bä wä dɔ̱ŋ dee luny cäŋ dan ɔ. Can mi luny cäŋ. Ni jiŋ ran. Bä dɛn ɛ. Kɛnɛ ku pan, kä ŋanɛ. Ni jiŋ ku pan. Kaŋ jɛ jɛ wär, kaŋ jɛ jɛ wär, wut gua lɔŋ wär. Kaŋ jɛ jɛ dan, wut nuɛr kä ŋuan wär. Wut dan ca kiw kɛ ran wär. Cɛ ran kiw wär. Ma kä ma panɛ ka jiök, ma panɛ ka jiök. Eh? Ma panɛ ka jiök ŋu. Wär kä wut dan wär, wut dan wär, wär kä ciɛ ka jiök wär. Wut ben tiɛ wun guam wär. Eh? A guɛ jɛ ma ka wan ma ci ram guam ma. Wär ka wan wär, wut wär. Ni di de kɔn, di de kɔn wär, di de kɔn wär. Ci kɛ di de kɔn wär. Mi jɛn bi cɛ wä carɛ kɛ. Wär kɛ ni di di lɔŋ wär. Ɛ thok. Ɛ thok wär. Ɛ thok pi jɛ lɛnyɛ koko. Lenyɛ koko. Koko la wä tak lɔ nya gurgur. Eh? Ŋa ku pan kä nuɛrɛ dɛ. Ti nuɛr ti nyɛ dɛ jin kɛ di kuj dɛ. Nuɛr ti a go wune. Ba la ran yo bran bran ro mare wune. La dɛ. Ɛn ŋa yɛn wut cua kɛ dɛ. Eh. Ɛn ŋa yɛn kɔr jɛ ni wal na. Wut ma ni kɛ dɛ. Ɛn kɛ dɛ a kɛ riɔk da kɛ video. Jathin wurɛ jathin kä lɔcdɛ, lɔcdɛ ma lɔcdɛ rɔy lɔc nuɔr ma. Jɛn bi nɔ dɔŋ dee nuɔr ku gɔɔy wuni. Ay, ay, ay. Ka ku gar cua bulbul. Ma cua lɛ LTD. Ɛ bulbul. Lɛ LTD. Ɛ ba bulbul. Wuni gar mɔ. Dɔlar rɔ tɔ wuni. Ma cik ma. Ɛ ku kura pan kɛ ci gak. Cɛn cikɛ gak wurɛ ti mɔ ma kɛ guru. Ŋu ba lin kɛ ci kɛn. Ŋu ba lin kɛ ci kɛn. Ila kɛ da̱ŋ jɔwä bäŋä ta̱a̱ tharay. Bulbul, bulbul jɛn bä wä kök thurbil. No, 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 no. Kä ben mɛ ca bi yet waŋ. Ey, jɛn bä nyɔk kök ɛ nyɔk. Waŋ kök ɛ kɛ bärɔ kök ɛ. Ɛ ca ni ti kɔk ben wi̱i̱ a jɛl gua̱a̱k. Thurbil a ja̱thin gua̱a̱k kɔk. Ɛ jɛn wä yɛn ɛ jɛn thin. Ɛn ka tëë mi la diɛn ka ɛn diɛn ti ɔ wi̱i̱ muɔ̱n ɔ mɛn ni Ethiopia kɛn thɔk an dee cɔl a president ɔ pi̱th ka ɛn am gua̱n mal ka. An a wut la do̱n, a wut la do̱n. Wuni täŋ mɛ thil mɛ lat wuni bɛt bɛt duɔn ɔ lat wuni yɛn. Ɛ di kam Salva Kiir kɛnɛ Riek Machar. Wuni ca kam mɛ tɛ ca mɔ can. Ram mi gɔa lɔŋ. Di kam ci burɔn kɛnɛ Pɔt ma kui̱ di wä. Ɛn ama. Kɛ di an kɛn koko. Wurɛ ŋu pɛ. No, no, no. Ka ɛn tɛ mi tɛ ŋaŋ mi jɛn den lɛ diɛn ka. La yɛ di tɛ musician tɛ gar mi pan, musician tɛ pan, musician tɛ. Kä kɛn dial cɛ ma liaŋ kɛ nuɔri ni. Cɔal kɛn dial nuɔri ni mɛ liaŋ. Nuɔri ma. Kɔn ka de la ciun mi cɔal nuɔri mi ciun kɔn, ciun mi cɔal nuɔri ci ma wä ci ŋa kɛ tok duel ŋa kɛ tok duel ŋa. Ka wun thilɛ nɛy dee parɔ kɔn ɣä. Ka dee kɔrɔ ɛn mɛn go̱o̱rɛ go̱o̱r nɔ dee kɔrɔ nhɔk ɣä. Riɛk tëë kɔn ji̱ community kä ci ma musician kɔn, ci ma politician kɔn. Riɛk tëë nɛ kɔn ɣä kɔn ji̱ community kä. Jɛn ɣä di rɔ moc ram kɛl mɛ nhɔk ma dɛ ma. Thilɛ ma mi wi̱i̱ ram moc ma mi ci rɔ moc ram kɛl ma thilɛ lɛ ma dee a jiaŋ dee a nyɔk yɛr ma. Dee ŋak wi̱i̱ lat jɔk ti mɛ ko jɛn lum ma wi̱i̱ ŋak lɛ na. Ɛ kulɛ wä ba lɛlɛ. Ma thɛ ɣä thaŋ nɔ mi nhɔk kɛ. Liŋ kɛ kɛn di̱i̱tkiɛn kɛn diaal kɛl. Tëëkɛ riɛt mi a ka̱n lar ɛ ŋak mi bi lɔcdi jakä tɛth. Wunɛ da luɔt ala kɔn nuɛɛrä ka mi wä kɔn cuɔ̱ŋ kä ciöt mi cɔal nuɛɛrä ka bä lɔcdan ka mɛn ji̱ kɔmin dee ka kɛn kɔn rep riɛk kɔ ka. Ka cäŋ ɛ kuën te la liŋ nɔ ɛ kä cieŋ ŋak ci na kuën kä cieŋ ŋak kä cieŋ ŋak. Jakä kɔn bä kä mi̱th can ɛ mi̱th can ɛ panan cieŋ ŋak. Wun can rɔ nhɔk ka mɛn i̱ mɛn bi kɔn go̱r bi kɔn kul succeed bä kɔn kul ɛ jɛ. Ɣöö nhɔk guan ɣöö can ɛ tuɔ̱ŋ i̱ cieŋ la tuɔ̱ŋ in i̱ cieŋ. Dama wuni advice du, advice du ci nɛ accept. Wuni gua wuni ka can rɔ kɔn ka panan kɔn wuni ya kɔn ci ka no strength. Aba ma ban ma lɔcdɛ ma goro de pan ki dɔlar rɔ. Ma cɛ wuri pan ka kɛn dial wuni can dit kɛn liɛŋ ga. Ci tëë ka riet mi ca lar ŋa kɛn kan lar ŋa wuni ka. Ka wuni can. Bä nuɛrɛ bɛ kɛ can ma ruɔ ka. Wuni canɛ kɛ pan kɛn mi pan ni gua, thank you wuri nya ju. Ani gua wuni thank you ga. Wa cho. Ani gua ka lɔs. Ga pan ga. Ban wa gua ŋara ka ban wa du. Ban wa gua ŋara ban wa du. Gua ŋara koko a lɔr ka ban wa du. Ani gua cɛ. Kor te mi chapu. Koko ka gar dan chwali Junior. Ke Junior ala ke Junior. Ke Junior. Ke ram siri. Bi ka bana. Bi pa. Bi pa. Wurɛ cɛ yɔnɛ ka pan wurɛ, wurɛ cɛ ba ben wurɛ. Bi ben. Bi wa. Ate yɔ kɔn na tere cɛ wara duny. Wunɛ ma telo ye ci pan wunɛ. Ay ata. Ko mi cɛ ben ka ni wurɛ kɛ ar ka. Ka ca dɔl kɔn ca lo pan. Wurɛ ka cɛ. Ay bu ka pan kɛn dia. Pan kɛn dia. Ay ŋɛn. En ko ro bo duny ni. Ma bo duny.